နင့်မှာ အဆီများရေ၊ အဆီများကေ အိမ်မှာ ထိုင်နီပါလား။ ဇာဖြစ်လို့ လိုင်းပေါ်မှာ လာပြီးကေ လူများကို တိုက်နီစွာလေ။ ဟေ ငါက ယောက်ျားမလား။ နင့်ပိုင် ဖြစ်နိုင်ကေ ငါ ဇာပိုင် ဖြစ်နိုင်ဖို့လေ။ နင် မသိလား ဟေ။ ဟေ စဖတ်ယားမ၊ ဖာမ၊ နင် ဇာဖြစ်လို့ ဆဲနီစွာလေ။ ဟေ စဖတ်ယားမ၊ ငါ့မှာ ပါးစပ် မရှိလို့ ထင်လား နင်။ ဟေ ငါ့မှာ ပါးစပ် မရှိလို့ ထင်လား။ ဟေ နင်တစ်ယောက်မှာ ရှိစွာလား ပါးစပ်။ အေး သာလီစွပါ ဆွီမျိုးတိ။ အေနိကလေ့ အေဖာမ ထပ်ကာနန့် လာယာဒေ။ အေဖာမက စကားလေ့ မတတ်။ အေမာ နင် အေမာ ကုလား ကုလား၊ အေမာ ကုလား၊ ဟဲ့ ကုလား၊ နင့်ကိုယ်သာ ကိုယ်သိ၊ နင့်ကိုယ်သာ ကိုယ်သိ။ နင်ရို့ စကားကို မပြောကေ့။ နင့်ပုံကို တင်၊ အေး ခုမှ တင်လို့ ငါ မ ဖာမ စဖတ်မှာ အဆီများလား ဟေ၊ ယားလို့ မသိ။ အေဖာမ နင့်ကို ဇာလုပ်စွာလေ ငါ။ နင့် ဗီဒီယိုလေးကို ငါ တင်ပီးရေ။ နင့်ကို တစ်ခုလေ့ ပြောခလား ငါ။ ဟေ စဖတ်မ၊ ဟေ ဖာမ၊ အဆီများလား ဟေ။ နင့်မှာ အဆီများလား။ စဖတ်မှာ အဆီများလား ဟေ။ နင့်စဖတ်ကို ငါ မစား ဟေ။ နင့်စဖတ်ကိုလေ့ ငါ မစားချင်။ နင့်မှာ နင့်စဖတ်မှာ တစ်ခုလေ့ မရှိ။ နင့်မှာ အသားတောင်မှ ရှိဖို့မဟုတ် နင့်စဖတ်မှာ။ ဟေ အရိုးကို မစား ငါ။ နင့်မှာ အရိုးပဲ ရှိစွာ စဖတ်မှာ၊ စဖတ်ထက်မှာ။ မနာကေ့နော်၊ မနာကေ့။ လူများဖိုင်ကို ယူလို့ လုပ်တေဆိုကေလေ့ နင့်ပုံကိုလေ့ ငါလေ့ ဒေခြီထောက်နန့် တိုက်လို့ နင် ပြဿနာလေ့ ရှာခါမှ ဟေလို့ ပြဿနာလေ့ ရ ဟေ နော်။ မနာကေ့နော်။ ငါ့ပုံကို နင် ယူလို့ တင်ထားရေ။ နင် ဖြုတ်ဖို့ကေ ဖြုတ်နော်။ ဇာဖြစ်လို့ ဆဲနီစွာလေ နင် ဟေ။ နင့်ကို ပထမ ငါ ဆဲခလား ဟေ။ နင့်ကို တစ်ခုလေ့ ပြောခလား ဟေ။ တစ်ခုလေ့ မပြောဘဲနန့် နင်က ဇာဖြစ်လို့ တိုက်နီစွာလေ ငါ့ကို။ ဟေ စဖတ်ယားမ၊ ဟေ အငှားပီးပါလား ယင်းမှာ။ နင်က အဂု ဇာမှာလေ၊ ထိုင်းမှာလား။ နင့်စဖတ်ကို အလကား ပီးကေတောင်မှ ငါးပြားနန့်တောင်မှ စားဖို့မဟုတ်။ အလကား ပီးကေတောင်မှ စားဖို့မဟုတ်။ နင့်ကို ဟေ စကားတစ်ခု ပြောဖို့ဆိုကေ စဉ်းစားလို့ ပြောလို့ မရလား ဟေ။ နင်ရို့ လူမျိုးနန့် ဘာသာရေးနန့် စော်ကားလို့ ဇာဖြစ်လို့ ပြောနီစွာလေ ဟေ။ ငါရို့ နင်ရို့ ရခိုင်မျိုးကို တစ်မျိုးသားလုံးကို စော်ကားစွာပိုင် ရှိလား ဟေ။ နင်ရို့ ဘာသာရေးနန့် ငါရို့ လူမျိုးနန့် ဖုံးပြီးကေ ဇာဖြစ်လို့ တိုက်နီစွာလေ ငါရို့ကို လိုင်းပေါ်မှာ ဟေ။ စဖတ်ယားမ ဟေ၊ နင် မသိလား ဟေ။ နင်က မမ၊ ငါက ယောက်ျား အေချင့်မှ နင် မစဉ်းစားလား။ နင့်မှာ အဆီများရေ၊ အဆီများကေ အိမ်မှာ ထိုင်ပါလား၊ အိမ်မှာ ထိုင်နီပါလား။ ဇာဖြစ်လို့ လိုင်းပေါ်မှာ လာပြီးကေ လူများကို တိုက်နီစွာလေ။ ဟေ ငါက ယောက်ျားမလား။ နင့်ပိုင် ဖြစ်နိုင်ကေ ငါ ဇာပိုင် ဖြစ်နိုင်ဖို့လေ။ နင် မသိလား ဟေ။ ဟေ စဖတ်ယားမ၊ ဖာမ၊ နင့်စဖတ်မှာလေ့ ဇာလောက် အဆီများစွာလေ ငါ ကြည့်ချင်စွာ ဟေ။ နင် အဂု ဇာမှာလေ ဟေ။ နင် ဇာမှာလေ အဂု ဟေ။ နင် ဇာမှာလေ အဂု၊ ထိုင်းမှာလား။ နင့်စဖတ်မှာလေ့ ဇာလောက် အဆီများလေ ဆိုစွာ သိချင်စွာ ငါ့မှာ။ အရူးမ၊ ဖာမ၊ နင့်မှာ ခန္ဓာကိုယ်မှာ အသားတောင်မှ မရှိ၊ စဖတ်မှာ အသား ရှိဖို့လား။ ဟေ အရိုးပဲ ရှိဖို့စွာ နင့်မှာ။ နင့်ခန္ဓာကိုယ်မှာလေ့ အသားတောင်မှ မရှိ ဟေ၊ နင့်စဖတ်မှာ အသား ရှိဖို့လား။ နင် ဇာမှာလေ ဟေ၊ တစ်ခုချေ ပြောလိုက်။ နင့်ပါးမှာ လာပြီးကေလေ့ နင့်စဖတ်မှာ ဇာလောက် အဆီများလေ ဆိုစွာ သိချင်စွာ ငါ့မှာ။ စဖတ်ယားမ၊ နင် ဇာထင်လေ။ နင့်ကို ကြောက်ပြီးကေ ငါ နင့်ကို အပြန်ပီးဖို့မဟုတ်၊ အေပိုင် ထင်လား နင် ဟေ။ မမ ဟေ၊ ငါက ယောက်ျား။ နင်က အေပိုင် ဖြစ်နိုင်ကေ ငါ ဇာပိုင် ဖြစ်နိုင်ဖို့လေ။ နင် မသိလား ဟေ။ စဖတ်ယားမ၊ ဖာမ။ ဟေ နင်လေ့ တိုက်ချင်ကေ တိုက်၊ တစ်ခုလေ့ မပြော။ နင့်ကို ကြောက်လို့ နင့်ကို အပြန်ပီးဖို့မဟုတ်၊ အေပိုင် မဟုတ်။ အေး ကျွန်တော် ဗီဒီယို ဆုံးမှာ အေချင့် ပြောချင်စွာ၊ ကျွန်တော် ရခိုင်တစ်မျိုးသားလုံးကို စော်ကားစွာ မဟုတ်ပါနန့်။ ကျွန်တော် လုံးဝ လုံးဝ ရခိုင်တစ်မျိုးသားလုံးကို စော်ကားစွာ မဟုတ်ပါနန့်။ အေကောင်မ ငါ့ကို ဆဲလို့ ငါလေ့ အေကောင်မကို ငါ့ တိုက်တေလို့ ငါ အပြန်ပီးနီစွာပါနန့်။ အေး ထားလိုက်ပါမေနန့်။ သာလီစွပါ။ السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.